पतोहिया, तू का कहत, खाना बनाइ लेइ? खाना का करिया बनाइ तुम, यह खातिर नाहीं, अत्ती गोर गोर पतोहिया। दुलहिन, हमरे हियाँ गैस पे खाना नहीं बनत है, हमरे हियाँ चूल्हे पे खाना बनत है। तो तुम अत्ती गोरी हो तो तुम्हार गोड़ हाथ सब करिया होइ जइहीं। तउन से कहित है कि तुम खाना ना बनाओ, हम बनाइ लेबे खाना। अरे सासू अम्मा, हमहिन बनाइ ले खाना, हम चूल्हे पे खाना बनाउब, का होइ जाई। अबही पतोहिया तुम नई नई हो, अबही थोरे दिन तुमका काम करेक कोई जरूरत नहीं है, अबही तो हम हइये हन काम करे खातिर। अरे सासू अम्मा, तुम ना बनाओ खाना, अब तुम बूढ़ पुरनिया होइ गए हो, हम बनाइ लेइ चूल्हे पे खाना। अरे पतोहिया, तुम काहे परेशान होती हो अत्ता? हम बनाइ लेबे चूल्हे पे, कहित है ना, अबही तक के तो हमहिन बनइत है। अरे पतोहिया, अबही अपनी सास का अत्ता कमजोर न समझो, अबही तुम्हरी सास के लिए बहुत ताकत है, बहुत काम कर सकत है। अरे सासू अम्मा, हमका खाना न बनावे देहो, तो लो हम कहिरा तेले तुम्हरे बारन में लगाइ देइ, हाथ पैरन में लगाइ देइ, बार बांध देइ। अरे पतोहिया, तुम हमरे चक्कर में ना पड़ो, हमार टेंशन अत्ती ना लियो, तुम जाके अपने चुप्पे कमरा में ही आराम करो जाए। अरे सासू अम्मा, हम सारा दिन आराम करत करत बहुत थक जाइत है, थोड़ा बहुत काम वाम करी तो हमको अच्छा लागे। सारा दिन कमरा में पड़े पड़े आराम करत करत बोर होइ जाइत है। अगर थोड़ा भी बहुत काम न करबे तो परे परे बीमार होइ जइबे, तो बहुत दिक्कत होइ जाई। यही लिए सोचित है कुछ काम कइ ले तो तुमहू का आराम होइ जाई, हमहू का आराम होइ जाई। अरे पतोहिया, अबही तुमका चारियो दिन आए नहीं भे हैं, और बताओ तुम पूछती हो हम कौन काम करी, यू काम करी कि वो काम करी, खाना बनाई, का करी। तुम काहे इतना परेशान हो? अबही तो तुम आराम करो खाली, फिर काम तो जीवन भर करहेक है। ई दखिनहिया गुठली, ई दिन भर हमरे घर के चक्कर मारा करती हैं। आज कई दिन भे हमरी पतोहिया का है, तब से ई रोज चक्कर मरती हैं घर का, एको दिन नागा नहीं जाए, जौने दिन ना आवे। लागत है ई सत्तारिन रहती हैं दिन भर। पहिले एको दिन नहीं अउती रहे, जब से हमरी पतोहिया बियाह भवा है, तब से ई रोज चक्कर मारा करती हैं हमरे घर के हाल चाल लिए खातिर। अरे काकी, पतोहिया का बोलाए लायो? जाने नहीं मिला। कब लायन का है? जब हमका लावक रहा तब लायन है, तुमका कोनो दिक्कत है का? अरे काकी, हमका कोनो दिक्कत नहीं है, लेकिन हम सोचित रहा कि बइना आवा होई, पूड़ी लड्डू आए हुइहैं कुछ, तो हमहू सबका देइ दियो। हम सोचेन यही बहाने चली पतोहियो का देखे आई चले तुम्हरी तनुक। काहे, हमार पतोहिया लंगड़ी लूली है कि कानी है, जो देखा आई हो? देखो तुम्हरे सामने खड़ी है, देखो कत्ती नीक है हमार पतोहिया, देखि लियो आँखी फार कहियाँ, नजर न लगाइ देहो। नीक तो हइन है पतोहिया, खूब नीक है, लेकिन हम जो कह रहा काकी, ज्यादा खुपड़ी न चढ़ाइ लेहो कि आगे चल के वो उतरे ना। का है ना काकी, एक बार जो चढ़ जाई सर पर दुलहिन तो उतरी ना लौट के, यहाँ बड़ी कोशिश करिहो तबो न उतरी, तब फिर गाँव भर में कहत घूमिहो कि हमार पतोहा कुछ काम नहीं करत है। काहे खुपड़ी पे चढ़ि जाई पतोहा हमार? खुपड़ी पे काहे चढ़ि जाई? हमार पतोहा अंदर रहत है, बाहर नहीं घूमत है। उ तो पूछक रहा कि खाना में का बनाई, तउन वही रहा निकर के बाहर, नहीं अंदर रहत है हमार पतोहा। बाकी काम तो करबे करी, अबही चार छह दिन आए भे हैं, ई लिए काम नहीं करवाइत है, अने बाकी काम तो करबे करी। हमार पतोहा तनी सुंदर है, तो हम कोई देखे वखे कहियाँ नहीं बोलाइत है। उ तो तुम आ गई हो तो देख लियो, अने पता लगे हमारी सुंदर पतोहा केरे नजर लाग जाए कहूँ तो वहू याक आफत होइ जाए, कहाँ जाइबे नजर झरवावे। सबके पतोहा होती, तो सबके सब कोई देखे जाते हैं। कोई तुम्हरिन अकेल पतोहा नोखी थोड़े है जो कोई देखे ना आवे, तुम ना देखइहो तो कोई नाहीं देखे। अरे पतोहिया तो नीक है, लेकिन हम कुछ दिए खातिर नहीं लाएन आजु। ए पतोहिया, तुम अंदर जाओ तो फिर तनिक इनका हम समझाइ देइ कायदे सनी। ठीक है सासू अम्मा। अतना न दुलार करो पतोहिया केर कि पता लागे तुम्हार गोड़ हाथ दाबेक जगह अपनी दबवावे लागे तुमसे। तुमका कौन दिक्कत है? हम चाहे गोड़ हाथ मली कोई केर, चाहे मूड़ मली, तुमका कौन दिक्कत है? तुमका कौन परेशानी है? अरे काकी, अतना न मार गुस्साओ, अतनो भी तुम्हार पतोहा नहीं सुंदरी है कि दुनिया में उस तरह केर कोई पतोहा ही नहीं है। बड़कई जेठानी है, उधर आधी उमर की होइ गई है, लेकिन आजो खूब सुंदरी है। कोई केर उनके नहीं नजर लागी है, इतनी सुंदरी है तबहू। तुम्हार पतोहिया मार दुनिया को बेधा सुंदरी है, तो तुम्हरी पतोहिया केरे नजर लागी जात है। चलो अच्छा, अब तुम सब कोई अपने अपने घर का जाओ, हम जौन बइना है तौन पठवा देबे। अरे काकी, हमरे घर का न पहुँचाओ तुम, अब हम आए हैं तो यही लग्गे हमरे हाथे में देइ दियो, और बाकी हमरे घर का तुम न पहुँचाओ। पता नहीं पाए हो कि नाहीं पाए हो, झूठे बोलती हो। हमका लागत है हमरे जाए के बाद तुम माल मंगइहो, तब सबके घर घर बंटवइहो। यही लिए हमसे कहती हो कि अपने घर का जाओ, ताकि हम देख न सके। अब जौन तुम सोचो तौन सब सही नहीं है, हम बाद में तुम्हरे घर का पहुँचा देबे। अब तुम जाओ, बहुत होइगा। अरे काकी, तुम बाद में रहे दियो दिएक, बाद में द्याहो, पता लागे कुछ जादू टोना कइ के दइ दियो, तो हम घर भर परेशान हुइ जाई, तो अस्पताल के चक्कर काटी चले। दिन भर में 20 बार आइहो, तो कहो आइके हमरी खोपड़ी पे यहाँ नखरा बतलाती हो। अब चली जाओ चुप्पे। जाइत है, जाइत है, मार तुम्हार भुइँ न गरुआए, भुइँ बहुत गरुआत है। एक न एक दिन जौन कपारे पे चढ़ौती हो पतोह का, तो उका नतीजा भोगिहो। यह सराप देबे करिहो, औरो कुछ दइ पइहो? और कुछ तो दिएक हइये नहीं तुम्हरे, तो द्याहो का, खाली सराप दियो। पता नहीं कहाँ से खबर पा जाती हैं, दौरत चली अउती हैं मुँह उठाए कइहाँ। जैसे गाँव में यहाँ कुतिया नहीं छिछुआती हैं घरन घरन, वैसे कुछ मेहरुअन की आदत होत है, एक दूसरे घर मा नाक लगा के सूंघ सूंघ के पता लगा लेती, की के घर मा को आवा है, की के घर मा को नहीं आवा है, बस मुँह उठा के चल देती हैं। देखो भैया बहनी लोग, ई गाँवन में यह तन की कुछ लोग मेहरुआ होती हैं, जो सबके घरन घरन जाए जाए छिछुआवा करती हैं। जब हम कहि देहेन कि बइना जब सबके हियाँ बाँटब तो तुम्हरेउ हियाँ पहुँचा देबे, तबहू मुँह उठाए बैठी हैं हियाँ, कहती ने हमका हाथे में दइ दियो, हाथे में दइ दियो, सबर नहीं है तनकिउ। सासू अम्मा, ओ सासू अम्मा, भूख लागी है। आइ गेन पतोहिया, आइ गेन। ये भतराकाटी आ जात है तो पूरा दिमाग खराब करके रख देती है। आइ गेन पतोहिया, आइ गेन, अब खाना बनैबे तो फिर खायो। ये बुढ़िया अपने आप का बहुत लाड गवर्नर समझत है, जानत है हम भर लाड गवर्नर कोई हइये नहीं। अरे का होइ गा है छोटका, तना काहे परेशान हो? अरे का बताई बड़कई जेठानी, वो ये बुढ़िया है, बुढ़िया केर पतोह है, हम कहेन लाओ तनी मुँह देखाई के जाए। और हुवाँ गएन, हम सब प्रसाद माँग लेहेन, तो वो मारे हमरे ऊपर गुस्सा आइ गए, कहा तुम जाओ अपने घर का, हम बाद में बँटवा देबे। बताओ, कहती हैं कि हमरी पतोहिया कहियाँ नजरियावै आई हो। अरे छोटका, बताओ तनिक, काकी केर पतोहिया की तन की है, बहुत सुंदर है का? अरे बड़कई जेठानी, जौन बूढ़ा अपनी पतोहिया खोपड़ी चढ़ौती हैं, तो याक दिन पछतइहैं, जब डंडा लइके खेदी ऊ घर से, तब रोआवत रोआवत घूमिहैं कि हमार पतोहिया आज हमका डंडा लइके बाहर निकाल दे। अरे छोटका, तुम बता देहो तो कहो ठीक है करे, अउर हमहू सोचित रहे जाइत है उनकी पतोहिया देखि जाए, तो जैसे तुम्हार बेइज्जती है वैसे हमारू बेइज्जती होत है। कि जिज्जी तुम न जायो कहूँ तो ही पतोहिया उनकी देखै, वह बहुत खतरनाक है भतारकाटी। चली जाइत है बड़कई जेठानी, काम धंधा बहुत परा है, निपटाई ले जाए। गुठला बहनी बुलाए रहन, उनहूँ बेचारी गई रहन, उनहूँ साथे मेरे लौटि आईं। ठीक है छोटका, जाओ, हमहूँ जाइत है अपने काम धंधा में लागी चले। देख लेव बहनी, आजकल कोई घर का पतोह देखे जाए वाला नहीं होत है। आजकल की बुढ़िया पतोह लइके अउती हैं तो लागत है कोई सोना असरफिया लइके अउती हैं, तो कोई देखे आई तो उनके घर मा तउन लूटि लइ जाई। ए बड़कई जेठानी, बुढ़िया का देखो, बुढ़िया दुआरे बर्तन माँजि रही बैठे, पतोहिया कहाँ गई की? मंजती हैं तो माँजै दियो छोटका, हम न जाबे अबै हुआँ। तुम न जइहो बड़कई जेठानी तो न जाओ, हियैं रहो तुम। हम अब्बै जाइत है, अब्बै बुढ़िया का दिकवा दिकवा के हियाँ तब आइत है। काकी, ओ काकी, का कर रही हो? भतारकाटी फिर आइगै जान खाए। ए, तू फिर आइगै? तोरे कोई काम धंधा नाहीं रहत का? अरे प्रसाद पठवा रहा है, ई तन का प्रसाद पठवावा जात है कोई के हियाँ, सड़ा गला प्रसाद पठवावा जात है। निरे उमा चीटी बमता सब लागि रहैं, न पठवउतिउ, ई तन का प्रसाद हम नाहीं खाइत है। जौन हमरे घर में रहा तौन हम भेजेन। अब का तुम्हरे खातिर हुवाँ बनवावै जाई? ताजा ताजा बनवा के लाई तब तुमका देई। यू का करती हो बैठी? काहे, तुमका नहीं देखात का कि तुम्हरी आँखी फूट गई हैं कि हम बैठी बर्तन माँजित है? अरे काकी, एहे खातिर पतोहिया के ऊपर मारू ताना मारे रहो, हैं? कि हाँ, पतोहिया हमार बड़ी नीक, बड़ी सुंदर है। अब पतोहिया नहीं माँजिस बर्तन, अब तुम मांजती हो बैठी बर्तन। काहे, हम बर्तन माँज लेहेन तो तुम्हार मूड़ काहे पिरात है? अतनी हम गोर गोर पतोह लाएन हैं का बर्तन माँजे खातिर लाएन हैं? वह हमार पतोहिया है, जानते हो बर्तन न माँजी। तुम जानते हो हमार पतोह काम नहीं करत है, हमार पतोह बहुत काम करत है, लेकिन हमहे नहीं करै देइत है खाली। हाँ? चलो बूढ़ा ठीक है, जैसे तुम्हार मर्जी वैसे करो, एक दिन ना पछतइहो तब कहो। हम सब काम घर का कर लेइत है, खाना, चौका, बर्तन, कपड़ा लत्ता, हम सारा काम कर लेइत है, पछताइब का है? अतनी नीक पतोह लाएन हैं का काम करे खातिर नहीं लाएन हैं। अरे काकी, चाहे अपनी पतोहिया ग्वाड़ हाथ मलो, चाहे कपड़ा छाँटो, चाहे उका बना के खवाओ, हमसे कोई मतलब नहीं है। अच्छा, तुइ एक बात बताओ दखिनहिया, कि तुइसे मुइसे कौन दुश्मनी है, आज तुइ बताइ दे। जब देखो तब तुम वही बात कहा करती हो, जब से हमार पतोह आई है तब से तुम हमरे घर के चक्कर काटा करती हो, हर चीज की जानकारी लिए खातिर उतावली रहती हो। तुम सोचती होइहो कि हमार पतोह पहिले न घूमै लागे, अबही न घूमी, जो दो चार पाँच साल होइ जइहैं हमरी पतोह का, एक आध लड़िका बच्चा होइ जइहैं तब बाहर निकरी, अबही न निकरी। वहै वाली कहावत है काकी, कि निरहे नोखी बियानी नेउरा तो देश देखै दौरा। मार निरहे नोखे पतोह पाई हो तो पतोह पर बड़ा घमंड है। ए बूढ़ा, अगर एक दिन तुम्हार पतोहिया न तुमरे लात मार के भगा दिहिस, तो हमरो नाम बदल देहो, ललका नहीं है। तुइ अपनी तिना सबका समझत है, जैसे तुइ अपनी सासू का मारत है, वैसे हमकउ समझत है कि मोरी पतोह हमें का मारी। पतोह हमार बहुत नीक है, हमार बहुत सेवा करत है। तुम जानत हो बूढ़ा, जितनी गांव पतोह आई रहैं, शुरू शुरू में सब खूब नीकी रहैं, खूब अपनी सास का तेल लगौती रहैं, बार मींजती रहैं, सब काम करती रहैं, सब कुछ खूब के नीकी रहैं। और अब देखो जाए, डंडन मार मार भगौती हैं तो मूड़ पकड़ पकड़ रोती हैं कि आज हमार पतोह हमका मारत है। आज उनहीं मेहरुआ सब सोचती हैं कि अगर अतना मूड़े म न चढ़ाए होते न पतोहिया, तो आज हमका ई दिन न देखे पड़ते। ऐसे सुनो भतारकाटो नहीं कर, चली जाओ इधर से, इन्हीं गाँव वालिन का देखो जाए, उन्हें मारब चिमचा उठाइ के तो खोपड़िन खुलि जाई। जब से हमार पतोहिया आई है, तब से एका देखा देखा नहीं जात है घूंघटहिया के आरा। हम अपनी पतोह चाहे कुछ करवाई चाहे ना करवाई, तुम्हरी खोपड़ी में काहे किरवा काटत हैं? अपने घर का जाए देखो पहिले कि अपनी सास साथे का का करती हो। जाव बूढ़ा, हमका का करै कइहाँ, जैसे करिहो वैसे भाव भुगतिहो। अब जाती काहे नहीं हो, भतारकाटो खड़ी हो यहै जगह। और यह बात है काकी, हमका तो लागत तुम्हरी पतोहिया खानो नहीं बनावै का आवत है और बर्तनो नहीं माँजे का आवत है, यही तो तुम बैठी बर्तन मंजती हो। हमरी पतोह का कुछ करे का आवत होइ चाहे ना आवत होइ, तुमका का है, तुम काहे तबाह हो, हम तो हइये हन काम करे खातिर। जइती हो घूंघटहो कि नहीं जाती हो, जब अवती हो तब हमरी पतोह का सरापै कइहाँ तब जाती हो। जइबे न का, जइबे काहे ना, का तुम्हरे हियाँ लाल नहीं रखे हैं जो हम छोड़ि के ना जइबे। और मोटकनो, तुम भतारकाटो, हमरे घर की मजा लेती हो, खड़े खड़े बातें सुनती हो। ई सब जतनी ससुरी हैं मोहल्ले भर की, सब याकै तन की हैं, हमरी बहुरिया केरे पीछे हाथ धोके पीछे पड़ गई हैं। ये देखो बूढ़ा का, बूढ़ा का देखो, निरहे नोखी पतोह पाइन है, मार पतोह पे फूली। ये सब सोचती हैं कि जैसे इनकी सास अपनी पतोह से सब काम करवावत, वैसे हमहूँ करवाई, हम न करवइबे अपनी पतोह से काम। का बताई, कुछ समझ में नहीं आवत है कि का बनाई। आलू की सब्जी बना लेई कि पालक की बना लेई कि लौकी की बना लेई, कुछ समझ में नहीं आवत। ऐसा करी, जाइत है पतोहिया से पूछ ले जा, जौन कहै वहै लेई बनाए। पतोहिया, ओ पतोहिया! हाँ सासू अम्मा, बुलायो रहे का, कुछ काम रहे? पतोहिया, पूछित रहे कि का खइहो, जौन खाओ तौन बनाए लेई। हे सासू अम्मा, जौन तुम्हार मन करे तौन तुम बनाइ लेव, जौन तुम बना लिया हो तुम खाइ लेव, जौन वहै हमहूँ खाइ लेब। अरे पतोहिया, जौन तुम्हार मन करत हो खाए तौ तुम बताइ देव, हम बनाइ लेबे, वह संकोच न करो। अरे दुलहिन, अब तुमका का पसंद है का नहीं पसंद है हम का जानी, अपने मन से रोज रोज बनावत खवावत ऊबि गएन हैं, अब तुम जौन बताओ तौ हम बनाई। अरे सासू अम्मा, अब तुम अत्ता पूछत हो तो बताइ दे, पालक आलू का साग बनाइ लियो और लौकी का रायता बनाइ लियो। अच्छा ठीक है। काकी, ओ काकी! अरे बाप रे, मोटकी आवत है हमका लागत है। या बड़ी नजरही है, आलू और ई सब लाओ लुकवा के धर देइ, और नहीं तो आई नजर लगाइ देइ, बनइबे खइबे तो पेट झरे लगी। ठीक है सासू अम्मा, लुकवा देने, बात सही है। ये सासू अम्मा, तुम मोटकी मोटकी कहत है, मोटकी को है? अरे मोटकी गाँव केर पतोहा ही, तुम्हार जेठानी लागत है। अरे काकी, का करत हो? अकेलेन सास पतोह बैठी हो? अरे कुछ नहीं मोटका, बस ऐसे बैठी रहन। अरे काकी, तनी चार ठोर आलू देइ देतिउ, तनी आलू पराठा बनावै मन करत रहा तो बनाइ लेइत। अरे बुरा न माने मोटका, एक बात कही, आलू हमरे नहीं है, होती तो देइ देतेन। अरे काकी, तुम झूठ काहे बोलती हो? वतने सारे तो तुम्हरे आलू बोए रहइँ, सब आलू खोदि का केहो? अरे मोटको, आलू तो भइबे भा रहइ, तमाम भवा रहइ, हिंये सब छुट्टा कुरवा रहइ, बरसा पनवा, सब भीजि गवा, तो सब सड़ि गा रहइ, तो सस्ता मद्दा सब बेचि दिहन। दुलहिन हमरे पूछती रहइ कि का बनाई खाना में यहाँ, तो कहती रहइ आलू होतइ तो आलू पराठा बनाइ लेते, तो हम कहन आलू है नहीं नहीं। अरे हम काकी जानी थे तुमका, तुम्हरे होई तबहूँ तुम न द्याहो। अरे तो मोटका, जब जनती हो कि हम न द्याबइ तो हमरे घर का काहे मांगे आई हो? तुम्हार रोजे के यहै काम है, तुम्हरे रोज सब चीज चुकिन रहत है, दाल सब्जी आटा सब कुछ चुका रहत है, रोजे मांगे आउती हो तो का, कहाँ तक रोज रोज कोई दिए? काकी, तुम्हरे कबहू लोन मिर्चा हरदी नहीं घटत है का? हैं? तुम्हरे घटत है कबहू तो हमरे घर का नहीं मांगे आउती हो? जब हमरे घर का आती रहो मांगे तउन हमहूँ आए हैं ना, हमरे घर का ना आइयो मांगे तो हमहूँ ना आइबे। चलो ठीक है, तुम्हरे नहीं घटत है, और जो कहूँ घटा, जो मांगे हमरे दुआरे आइउ तो डंडा लइके कुतियन तिना भगाई तुमका। जब हो तो हमरे घर का मांगे चली अउती तो हम कुछ नहीं बोली थे। हम सोची थे चलो बूढ़ पुरनिया ही, का करे, कही लइ जा, कबहू हमरे घटी कुछ तो हमहूँ लइ आइबे। नौटंकी बतलाती हैं। देखो मोटकी कितना ताना दे के गई है। अब एक बात बताई, खाना हम जाइ थे बनावे, बना दे दे, खा लियो और चुप्पे अपने बेड पर आराम करो, सोयो। और जो कोई आए गवा तो पल्ला खोलेउ ना, बोलेउ ना अंदर से कुछ। कहेस कि हम जाइ थे खेतवा, खेतवा में यहाँ देखी जाए फसल कसी है कसी नहीं है। और जो कोई गोहराई कि हाँ हमका यह चीज चाही तो देहो ना, कहि देहो कि अबही हमरी सासू अम्मा नहीं है, जब सासू अम्मा खेतवा से अइहैं तो लइ जाओ। अबही पतोहिया तुम ई मोहल्ले वाले आदमी का जनती नहीं हो, कितन की है मेहरुए सब। कोई चीज ले जाती हैं तो कल लौट के लौटारे नहीं दे जाती हैं, जब मांगे जाओ तो ताना मरिहैं अलग से। ठीक है सासू अम्मा, कोई का न देबे कुछ मांगे अई कोई तो। ठीक है पतोहिया, फिर हम अब जाई थे खेतवे। अब बूढ़ा तो चली गई खेतवे, अब इनकी पतोहिया के बोलाई तो आवे तो ओके कान भरी हम धीरे धीरे, तब ओकी समझ में बात जब बैठी तब बूढ़ा सेनी खटापट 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 लड़ब शुरू करी। दुलहिन, ओ दुलहिन! अरे आओ निकर के बाहेर, आए हन हम, मोटका जिज्जी तुम्हरी। ए बड़की जिज्जी, हमरी सासू अम्मा गई हैं खेतवा, कहि गई ना कि जो कोई आई गोहराई तो खोलेउ ना गेट, औ जाएउ ना बाहेर, बोलेउ ना उनसे कुछ। कह देउ जब सासू अम्मा अइहैं तो उनहिन से बात कर्यो। बैठो बड़की जिज्जी। अरे दुलहिन, इतना ना अपनी सासू का डेरावा करो कि कोई आवे, गोहरावे, बोलावे तो निकरबो न करो, बोलबो न करो। सासू तुम्हारी का कहूँ नीक नहीं है का? बहुत खराब है। ए बड़की जिज्जी, हमरी सास की बुराई न करो, हमरी सास बहुत नीकी है। दुलहिन, तुम जत्ता अपनी सासू कहती बड़ी नीक है, बड़ी नीक है, बड़ी नीकी नहीं है, बहुत खराब है। और तुम जौन है काम करे खून करे तो काम न कीन करो, सब आप करे दीन करो सासू कहिया अपनी। हम तो जब से गाँव का आएन तब से देखित है, सबके मुँह से सुनित है कि तुम्हार सासू बहुत खराब है। सही मा जिज्जी, सासू हमरी खराब है? सही कहित है, सही कहित है दुलहिन, हमरी बात का विश्वास नहीं है तुमका? अरे बड़कई जिज्जी, हमरी सासू अम्मा हमसे कोई काम नहीं करौती हैं, सब काम अकेले कइ लेती हैं। कुछ काम कहती हैं हमसे कि तुम ना करा करो। नहीं करे देती हैं तो कोई बात नहीं है। हमरी सासू अम्मा हमका कुछ नहीं करे देती हैं, ना मांजे देती हैं ना धोवे देती हैं। तो ठीक है, नहीं मांजे धोवे देती हैं तो ठीक है, कुछ करबो ना केहो तुम। अरे जिज्जी, हमरी सासू अम्मा बतौती रहे कि हम अपनी सासू का कोई काम नहीं करे देत रहे। अरे दुलहिन, हम कहिबे तो तुम मनिहौ ना, तुम्हरी बूढ़ा, तुम्हरी दादी सासू कहिया खाए पिए कहिया सब चीजन कहिया तरसाए लिहिन, बेचारी तड़प तड़प के मरि गई। हम पंचे तो अपनी आँखिन देखित रहे। दुलहिन, हम तुम्हरी ददिया सास का चोरा चोरा ला ला कोई सामान खवा देइत रहइ तो तुम्हार सासू बहुत गरियावत रहइ। अरे बड़की जिज्जी, हमरी सासू अम्मा तो कहती रहइ कि हम बहुत मानित जानित है उनका, तुम कहती हो नहीं मनती रहइ। तुमका तो अबही चारिन दिन आवत जात भई हैं, 6 महीना नहीं भई हैं, और हम पंचे इतने दिन से आई जाइति है, हमका सब कुछ मालूम है तुम्हरी सासू के सच्चाई। सही मा बड़की जिज्जी, भूखन मार डारिन? और का दुलहिन, सही बात है, तुम हमारी देवरानी आहो, का तुमसे झूठ ना बोलब। एक बाजी तुम्हारी सास सेनी तुम्हारी अजिया सास कहि दिहिन काम करे कहिया कुछ, तो तुम्हारी सास उठा के ईटा मार दिहिन तो बेचारी केर खोपड़ी फूटि गए तो कुछ दिन तक दिमाग काम नहीं करिस। देखो छुटका, जब तुम्हरी सास न रह जइहैं, तो हम तुम गांव जवार केरी आहिन, तो कोई चीज हमरे तुम्हरे घटी बढ़ी, तो मांगे ना एक दूसरे के हियाँ जावा जाई, तो हम तुम मिलजुल के सब कोई रहा जाई, एक दूसरे के यहाँ दे दीन जाई। हाँ बड़की जिज्जी, हमरे सब कुछ है, आलू है, पालक है, लौकी है, तुमका जौन जरूरत पड़ी तो आयो तो हम दे द्याब। बड़की जिज्जी, हमरे खेतों में सब कुछ होत है। अब एक दिन मांगे आ रहन तो तुम्हारे अम्मा कहित रहा कि हमरे आलू नाही है, और तुम कहती हमरे दुइ बोरी आलू धरे हैं। आलू दै दे बड़की जिज्जी, ले जाई हो का? अरे दै देते तब तो ठीके रहे। अरे बड़की जिज्जी, दइ तो हम देबे, लेकिन हमरी सासू अम्मा से बतायो ना। ठीक है दुलहिन, हम ना बतइबे, कबहू ना बतइबे, ई बातें सब बतावे वाली हैं? दइ दे दुलहिन, तो जल्दी हम चले जाई, अबही कोई देखत नहीं है, सब खेतवे गई हैं अपने अपने, और नहीं तो बाद कोई आ जाए तो देखि ले। बड़की जिज्जी, सासू अम्मा हमरी कहती रहे कि गाँव केर कोई आई तो उनका देहेव ना कुछ, बड़ी ललचही है, सही बात आही का? अरे दुलहिन, का तुम्हारी सासू अम्मा हमका कहती रहे का? अरे नहीं बड़की जिज्जी, तुमका नहीं कहती रहे, यू कहती रहे सब पास पड़ोस केरी जत्ती औरतें हैं तो सब बहुत ललचहिनी हैं। यूँ कहती रहे कि एक मोहल्ले मा बहुत मोट मेहरुआ है, ऊका तो बिल्कुल ही न देहेव, यूँ कि वा लइ जाती है, खाएउ लेती है और तो कई लौट के पता नहीं छेदव कइ देती है। या हमका लागत हमहिन का सुनावत है, या बुढ़ेवा पतोहवा से बताइ गए होई हमहिन कहिया कि यही मांगे तो न देहो, वई बहला फुसला मांगि लेती है। तुम खाली हमका दुलहिन दइ दीन करो चुप्पन, बाकी हम कौनो चीज जो बनइबे तनकी तो तुमका हम दइ जावा करबे ही, अंदर बैठे चुप्पे खाइ लीन किहो। और अपनी सासु केरे कहन न जावा करो, वोका जौन कहा होए कहै दियो, की तो आदत ही है कहै के। दुलहिन, जौन चीज होन करे तो चुप्पन हमका दइ दीन करो, जो कि हमार आशीर्वाद बहुत लागत है कि मैं तुम्हार जल्दी से गोद भरि जाए। और जब तक एक दूसरे के मदद ना करिहो, ना हम करबे, तो एक दूसरे के तो कैसे जान पहचान बढ़ी? जो कुछ बढ़िया फुलौरी, कचौड़ी, पकौड़ी बनइबे, तो सब तुमका दइ जावा करबे। हमरी सास कहिन हैं, जो कोनो मोहल्ले क्यार दइ जाई, तो कोई के हाथे क्यार खायो ना। ये गाँव बहुत जादू टोना वाला है, सब जादू टोना कइ के दइ देती हैं। अरे दुलहिन, अबही तुम जनती नहीं हो, तुम्हार सास बहुत खतरनाक है। अरे बड़की जिज्जी, यूँ ना बताओ हमका, हमरी सासू अम्मा हमसे बहुत प्यार करती हैं, हमरे ससुर जी से भी बहुत प्यार करती हैं। अरे तुम्हारे ससुर जी से नाही, पूरे मोहल्ले भरे वाले अदमिन से प्यार करती रहे। यूँ कहो अब तो बुढ़ाइ गई हैं, जब जवानी रहा तो बहुत प्यार करती रहे। का हो मोटकनो, बताओ, पताल काटौ ने कइ आई हो, हमरी पतोह कहिया भड़कावे चढ़ावे, हमार घर बर्बाद कराए आई हो तुम, पतोहिया का हमरी छोड़वावे लाग गई हो। का बात बूढ़ा, कहाँ तुम्हार हम घर तोड़वावे आए हैं, बर्बाद कराए आए हैं? अब पट्टीदार आए हैं, घर का घूमे टहरे अइबे ना। हमरे घर का आई हो, हमरी पतोह का बिगाड़े खातिर। को कहे रहा है तुमसे हमरे घर का आवे कहिया? अब घर के पट्टीदार हन तो अइबे ना तुम्हारे दुआरे, देखी हमका को रोकि लेई, तुम्हार काम नहीं लागत है गाँव मा कोई सेनी। हमरे दुआरे तुम ना आवा करो, को कहिस रहा है तुमका हमरे दुआरे आवे कहिया? अबही तक के वदकनहिया पीछे पड़ी आही, अब तुम पीछे पड़ी हो। काहे ना आइबे तुम्हारे दुआरे? आइबे तो। काहे सेनी, तुम्हारी पतोहिया केरे जीव नहीं है कि कोई आवे तो कोई सेनी बोली बतियाई? का रे पतोहिया, तुमसे कहे रहन कि बाहर न निकरे कोई आई, तो तुम आई हो हियाँ बाहर नौटंकी झार रही हो बुआ नहीं के। ओहो बूढ़ा, जब हमरे घर का जाती रहे हमरी देवरानी का पढ़ावे तो तुमका नीक लागत रहे, अब जब अपनी पतोह की बारी आई हवे तो कर्रा करत है। सासू अम्मा, नाई निकरित रहइ, ई बड़कई जिज्जिन गोहराइन कि हिया आओ, हिया आओ, तो हम आयन हन, हम नाई आइत रहे। ई बड़कई जिज्जिन कहिन हैं कि छुटका होए तुमरे कुछ तो हमका दइ दीन करो, तो काल्हि तुम हमरे कामे अइहो तो और दिन हम तुमरे कामे आइबे। आलू लौकी मांगे आई रहे। तुम्हरे मोटका कुछ पूर परत है भला? जब देखो तब तुम्हरे सामाने चुका करत है, जौन देखो तउन मुँह उठाइ चली आई हो मांगे। काहे हम तुमसे मांगी? उ दिन आ रहन तुम्हरे घर का तो नाहीं देहे रहो हमका, तो कोनो हमका पागल कुत्ता थोड़े ना काटे है जो तुमसे हम रोज रोज मांगे आइबे। तुमसे कहे रहन पतोहिया, मना कहे रहन कि आयो ना बाहर, चाहे जो कोई गोहरावे, तबहूँ तुम निकर के बाहर आइ गई हो। गाँव केरे, घर केरे ऐसे पटैत होते हैं घर बिगाड़े वाले। ए सासू अम्मा, बड़की जिज्जी बड़ी देर से गोहराए रही रहे, अब का करी, कोई गेट पावत है तो न निकरी? ऐसा तो हम अपने घर से सीख के नहीं आए हैं कि कोई मोहरे दुआरे आवे तो गोहरावे तो हम खोलबो न करी, निकरबो न करी बाहर। हम पहिले तुमसे बता देहे रहन कि गाँव गढ़ी के आदमी ई तन के हैं, तबहुँ तुम्हरी समझ में नहीं आवा। ए सासू अम्मा, ऐसे सुनो, हमरे आदमी कहिया तुम खूब लाठी डंडन मरती रहो, बड़की जिज्जी बतौती रहे वही। ई मोटका के बहुत दिखात है कि हम लाठी डंडन पीटे रहे। हम पैदा किहेन है, सेन पाले हन, तो हमरे नहीं पिरात है, इनके बहुत पिरात है। ए पतोहिया, तुम ई मोटकी केरे कहे मा आए गई हो? तुमहिन सोचो, कोई अपने लड़का कहिया कोई लाठी डंडन मारी भला? ऐसे एक आध हर हफ्ता खान मार दिए तो बात अलग की है। बड़की जिज्जी तो कहती रहे कि खेद खेद खूब दौड़ा दौड़ा गाँव भरे में मरती रहे। बड़की जिज्जी केरे चक्कर में परेउ ना, बड़की जिज्जी बहुत शातिर मेहरारू है। या एक सौ एक पढ़ा पढ़ा के, लड़ाई लगवा लगवा के घर बिगाड़ी जरूर। अरे बूढ़ा, कहती हो कि हम मारे तो नहीं रहा है, अबहीं मरती रहा तो हम दौड़त आवत रहा चिल्लात कि अरे भाभी बचाइ ले, अरे भाभी बचाइ ले, तो पता नहीं कइ दाएँ हमहिन बचाए हन, ऊपर से बतौती हैं मारे तो नहीं रहा है। सासू अम्मा, इतना काहे हमरे आदमी कहिया मारे रहो? ऐसे कौन गलती करिन है, इतना मारा जात है? दुलहिन, तुम्हार बहुत कुछ ज्यादा होइ रहा है, तुम आजकल बहुत जबान चलावे लागी है, मोटकी केरे कहे बेकाए नहीं है। कोई अपने लड़का का अतना मार मारत है? मोटकी जौन कह दी सो तुम मान लेहो। अब चलो अंदर, बहुत होइ गवा है। जाओ बूढ़ा, पतोह का लैके अंदर जाओ, देखी कब तक अंदर रखिहो, आइब फिर आइब, तुम्हरी पतोह का भड़काइब, देखी कब तक रोकिहो तुम। आओ मोटको, आओ तुम, अइहो घर का हमरे, देखी तुम कब तक अइहो। अबही तुम हमरे हाथे मार नहीं खाए हो, जब तक तुम्हरे दो चार मुंगरी न परिहैं, तब तक तुम्हारा दिमाग न ठंडई है। ओ बूढ़ा, मारे केर बात करती हो? आओ मारो आय, एक घूसा परी तो याकन बत्तीसी बाहर आ जाई। वैसा भी बूढ़ा, तुम्हरे 32 दाँत न होइहैं, वो एक आध होइहैं, खोड़ो हो। हाँ? बूढ़ा मारे नी रहे, नोखे पतोहिया लाई है, मार बड़ा घमंड है पतोहिया से, यह पतोहिया अगर बार उखार के ना मारिस, तो हमारो नाम मोटका नहीं है। जब तक तुमका बूढ़ा, तुम्हारी पतोह सेनी मरुवा न लेहन हचक के बार उखार उखार, तब तक दम न लेब। अब तो जा रहन है अपने घर का, अब दोबारा फिर से लौट के आइबे, जब तक बूढ़ा कुचवा न लेबे, तहले हम सांस न लेबे। तो भैया, बाबू, बहनी लोग, हमारी वीडियो कैसी लगी, कमेंट में जरूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।